Hála, tuáñr serán aiccé hoódde Bormát zaibálla. Zaibá gói né Bormát? Yálla zaibá, ma. Eé? Nozaibá néki? Kiyá, añára bekkún Bormát zaibálla goi toiyar, tuñí kiyólla nozor? Añára aññí nozaiyúm. Ére meçi háiyum dé. Meçi háiba dé ére? Ó baázi, tuáñr himmot tó dhoóñr bicí. Eé? Toóu dé Bormát nozaibá dé. Aññí nozaiyúm, ére kissú. Toóu hála, éçe zailé goi ná gom óibo, éçe kissú mani manúic bekkún éçe zaibálla dór forár. Añára aiccé dé cánti. Toóu hála, tuáñra hoóñtte cántir amolot accíla dé néki? E, haçahaçi noó. Ó accá, haçahaçi noó óibar agottú aiccó dé tuñí. Ó, buzí faijjí. Tóra. Te hála, fuasá ín bekkún hoçé óiye dé? Ín fuain eré óiye dé. Te hála, onottú fuasá hozon asé? Mane fañszon asé dé, tar mane. Onora Bormá hon fare accíla dé? Sangu Dhang. Ó accá, Sangu Dhang accíla dé. Onor nam ki nam? Nam Laila Begum. Toi, ya, éçe zaiba goi né hála? Kiyólla zaiba? Kiyólla zaiba mane hála? Yían añárar dec noó né? Añárattú hámaka zagói noforibó né? Ma, añára aññí nozaiyúm. Ére meçi háiyum dé. Ó baázi hála. Tuñí dé meçi háile háiyum, tuñí Bormát nozaiyúm. Hondilla zulúm faiyó hon hoóbo. Ó hoillar baázi ókkol. Cánti noó dé noó né, ére accé dé añára. Ó, yíano thík asé hála. Cánti noó faa dé ótolla aigiyó goi dé. Ói, ói. Añára ocánti dé ótolla híntu eçé dé accíli. Ó, hála, ocánti faiyó dé ótolla bóli eçé aigiyó goi dé noó yá? Táki. Hála, ossú dé eçé norakíle bolazuri keéngorí táki ó? Zudi bolazuri duñra dilé keéngoríba? Entú lora dilé né? Ó, entú lora dilé keéngoríba? Dilé zaiyum bó, tuká háni dikká dikká. Hála, Bormát zudi añáráre zudi cánti gorí zudi tákite dé, te éçe zaiba goi né, tákiba né? Nozaiyúm, nozaiyúm, baázi. Zaga zobin bekkín zudi deilé, te tuñí nozaibá? Tuáñre kessú mari félaiye néki éçe? Félaiye dé noó né, edugún Ruáinga, edugún Bormaiya. Tío, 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 hála. Bormaiya mari félaiye dé né, Ruáinga mari félaiye dé? Bekkúnore mari félaiye dé noó né. Tóile ya, tóile hála nozaibá Bormát? Mari félaiye dé tólla kiyólla zaiyum ére. Mari félaiye dé tólla nozar dé. Dec cánti óile bekkún zailé goi, tuñío zaiba goi né? Dec cánti óito manúic bekkún zaitó. Toi cánti óile, dec zudi thík óile zaiba goi né? Thík óile dé nozaiyúm. Ó hála, thík óile ké nozar hoódde? Manúic bekkún zailé goi añára táki faijjum néki? Ar hotá noó, háilla binná mori zaiyum bó. Hobor otté ettén, baáre ettén. Thík asé hála, mora to hámaka foribó, bekkún to mori zaibá, kiyá táki faribá to noó. Fuain dé sinta goron dé noó né? Añár fuain dilé, ítara zaibo dé na, aññí nozaiyúm. Ó hála, fuain di feçót toóu kálla ono nozor, keéne dé hó hoillar baázi.